الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرفدارک، ہرا کنا شار اٹ کنے ہرنگے، کنا شار آن پیشن ہرنگے، ہرا بلوچستان اٹ ہرنگے، ہرا بلوچستان آن پیشن ہرنگے، ہرا پاکستان اٹ ہرنگے، ہرا پاکستان آن پیشن ہرنگے، ای تینا نیمہ غا، تینا پروڈیوسر جمال ترین نا نیمہ غا، ای اٹ نما میزبان حاجی یونس لہڑی تینا بخیر اٹی نمے تینا پروگرام اٹ پاوہ۔ کل شرفدارک۔ شرفدارک، اینو نا موضوع انشاءاللہ بھاز زیبا مروئے اور نما نمے انشاءاللہ مستفید ہم مریرے۔ تینا موضوع نا حوالہ ٹی نم سوال ہم کننگ کیرے۔ موضوع نا حوالہ ٹی بھاز زیبا ءُ اسہ حدیث اس ای نمے پاوہ، بخاری شریف نا حدیث ءِ۔ شرفدارک، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائفے کہ اسہ وخت اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو اوار ہناٹے، تو اوار ہناٹے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ ارے نجرانی او چادر اس، یعنی او چادر اس بیناس اس۔ او چادر نجرانی اسہ علاقہ سے اونا چادر مریک۔ او چادر ءِ کہ او بیناس اس، اونا کنارک مچہ اولن اور سخت ئسر۔ تو آیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا کہ ارے نن او تو اوار ہنانے، تو ہننگ تو اسہ بدو اس کہ ارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا کنڈا بس اور اودے زور آن ہمو چادر ءِ تورے، ہنداخہ زور آن تورے اور اودے چکا۔ اونا چکنگ تو کہ ارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا کہ ارے لخ مبارک مچٹ ئس خراش بس۔ تو قربان مریو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا، اونا اخلاق نا، اونا برداشت نا، اونا صبر نا۔ تو او داڑے کہ ارے اوڑا غصہ کتو، اوڑا پیار اٹی او بھاز مسکرائفسا، بھاز پیار اور اخلاق نا انداز اٹی اودے پارے کہ بھئی نی دادے انتک چکاس؟ تو ہندا حوالہ ٹی او پارے کہ دا بدو کہ ہرا چادر ءِ چکا، او دا پارے کہ اللہ نا مال ان، نی دا پا کہ دا اللہ نا مال ءِ اور کنے اللہ نا مال ان گڑاس ایتبو۔ تو ہنداڑے کہ ارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تینا تبسم ءِ کرے، تینا مسکرائفے، تینا اخلاق نا مظاہرہ ءِ کرے، تو اودے دا پارے، صحابہ کرام تے پارے کہ اللہ نا مال ان کہ اودے گڑاس ایتبو۔ تو شرفدارک، انشاءاللہ اینو نا موضوع ہم اخلاق نا حوالہ ٹی ءِ۔ انشاءاللہ نم ننے کال ہم کننگ کیرے، ننا اسکرین آ نما نمبر ہم انشاءاللہ بریک۔ نم ننے کال کیرے، نن تو زیباؤ مہمان اس ساڑی ارے اور ہمیشہ کنتو ساڑی مریک۔ بھاز جوانو گڑاس نن اوڑان ہیل ہم کرینن اور او ننے حدیث مبارک نا حوالہ ءِ ہم ایتک، ننا انت موضوع اس مرے۔ شرفدارک، اکثر نم ننے دا پارے کہ جوانو موضوع اتبو، ننا ہم کوشش مریک کہ نن نم تو جوانو زیباؤ موضوع ایتن، نم ہموڑان کرے حدیث نا حوالہ ٹی، شریعت نا حوالہ ٹی نم اوڑان کرے مستفید ہم مریرے۔ ای بریوہ تینا زیبا انگا مہمان نا نیمہ غا، مفتی ارشاد احمد ہمیشہ کنتو ساڑی ہم مسنے، او کہ ارے اسلامیہ نوریہ ہدہ منو جان روڈ مدرسہ نا اسہ عالم اسے اور مفتی ءِ، ماشاءاللہ اللہ پاک اودے علم تسنے، اونا علم آن نن مستفید ہم مسنن، اوڑان بھاز نن سوال ہم کینہ ہر حوالہ ٹی، اور الحمدللہ او ننے ہمو حوالہ ٹی حدیث نا روشنی ٹی ننے سوال نا جواب آتے ہم ایتک، نن مستفید ہم مرینہ۔ اور ننا موضوع ءِ شرفدارک اینو کہ ارے اخلاق نا حوالہ ٹی، اخلاق نا حوالہ ٹی کہ ننا اخلاق ننا زی آ، ننا زندگی نا زی آ انت اثر تخک، ننا اراٹی انت اثر تخک، ننا معاشرہ ٹی انت اثر تخک، ننا کاروبار آ انت اثر تخک، ننا ہر حوالہ ٹی دنیا نا انت قول و فعل اس کہ نن کینہ، ننا زی آ اخلاق نا انت اثر اس مریک۔ ای بریوہ تینا مہمان نا نیمہ غا، مفتی صاحب، تو ہندا حوالہ ٹی کہ ارے اگر نم ننے دا پارے، ای کہ ارے تینا مفتی صاحب ءِ گزارش کیوہ کہ دا موضوع نا حوالہ ٹی تلاوت کلام پاک نا شروع ءِ، او کہ ارے ننا پروگرام نا تلاوت کلام پاک اٹ کے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. صدق الله العظيم. جزاک اللہ، جزاک اللہ، ماشاءاللہ۔ شرفدارک، نن برینہ تینا موضوع نا کنڈا۔ موضوع ننا اخلاق نا حوالہ ٹی۔ تو اخلاق کہ ارے اسہ انسان نا کہ ارے اسہ زندگی نا بھاز زیباؤ حصہ سے، اور دا زیبا انگا حصہ غان کہ ارے ننا ذات آ، ننا چنا تا، ننا اولاد آ، ننا اراغا، ننا کاروبار، ننا معاشیت انت اثر مریک۔ انشاءاللہ دا حوالہ ٹی نن ہیت ہم کینہ اور سوال ہم کینہ، نم ہم ننے آن سوال کننگ کیرے۔ انشاءاللہ ننا مفتی صاحب کہ ہرا موجود ءِ، انشاءاللہ اوڑان سوال کینہ، نم ہم ننے آن سوال کننگ کیرے۔ شرفدارک، اخلاق نا اگر ہریرے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ ارے کل آن ننکہ بہترین ءُ مثال اسے۔ و اخلاق نا حوالہ ٹی او ننے دا دنیا ٹی درس تس، او ننکہ بس رہنمائی کرے، دا دنیا ٹی ننے زندگی نا اسہ اسہ گڑا ءِ ننے ہیل تس۔ اور اخلاق ہندنو گڑا سے شرفدارک کہ نا تعلق ءِ بھاز قریب کیک۔ اگر نا اخلاق جوان مرے تو نا سنگت آک ہم بھاز مریرہ، اگر نا اخلاق جوان مرے نے تو معاشرہ نا بندغ آک ہم جوان مریرہ، اگر نا اخلاق جوان مرے تو نا کاروبار بے شک جوان مریک، نا معاشی حالت ہم جوان مریک۔ انتئے کہ نا اخلاق جوان ءِ، مخلوق اخس کہ مرے نا ارد گرد، نا معاشرہ ٹی، نا کاروبار نا حوالہ ٹی، نا ہمسایہ غاک، دوست عزیز اخس اریر، او اخلاق نا حوالہ ٹی نا زیبا ءُ اخلاق اس مرے تو او نے آ بریرہ، نے تو ملاقات کیرہ، نے تو گفتار کیرہ، نے تو ملرہ، نا ہر حوالہ ٹی نا ساتھ ایترہ۔ ای بریوہ تینا مفتی صاحب آ، تینا مہمان آ، تینا زیبا انگا مہمان آ، ہمیشہ کنتو ساڑی مریک۔ اور اونا نن بھاز مشکور ان کہ تینا وخت ءِ کشک نن کہ بریک داڑے اور نما سوال آتا ہم جواب ایتک، ننا سوال آتا ہم جواب ایتک۔ مفتی صاحب، ای نمے آن دا عرض کیوہ کہ اینو پگہ برداشت ختم مننگ ءِ۔ جی۔ برداشت ختم مننگ ءِ، ہنداڑان خنسہ کہ ہر جاگہ انسان برداشت الک اور برداشت اف، انسان کرے۔ مچ چنکو، چنکو ہیت اس ہم مرے، حد اسکا جنگ اسکا ہیت بریک، تین پہ تین جنگ مریک، یا تو نی مثال داسہ بائیک اسے آ ہننگ اس، اسٹ اس اچانک نا مون آ بس، بجائے اوڑان اخلاق پیش بننگ اٹے، بجائے اوڑان پیار اٹ پیش بننگ ان، داسہ ایلو تو ہنداخس برداشت ختم مریک۔ کہ جنگ اسکا بریک۔ جی، بالکل۔ جنگ اسکا بریک اور اللہ کپ، اللہ کپ آتا پائی اسکا بریک۔ بالکل۔ تو دا ننا معاشرہ ٹی کرے اسہ لمحہ فکریہ، یعنی نن کہ سوچنگ نا اسہ عمل اسے کہ ننا اخلاق کم مننگ ءِ، ننا برداشت کم مننگ ءِ۔ تو جی۔ دا حوالہ ٹی نم برداشت نا اور اخلاق نا حوالہ ٹی مفتی صاحب نم تینا زیبا انگا علم آن ننے روشناس کیرے۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم، آمنت بالله، صدق الله العظيم. جزاک اللہ۔ اینو جو ہرا موضوع نم تخانورے اخلاق نا بارہ اٹ، ماشاءاللہ بھاز بہترین موضوع اسے۔ جزاک اللہ۔ اور نم سوال کریرے، بالکل اینو پگہ ننا معاشرہ ہندن مسنے کہ ہر اسہ ہیت ننے آن ارٹ مفک۔ جی ہو، جی ہو۔ ہیت اس بریک، ننے آن ننا برداشت ختم مریک۔ بالکل۔ نن تینا ہمو آپائی آن ختم مرینہ نا۔ بالکل۔ تو دا بارہ غٹ ای اللہ رب العزت نا پاک انگا کلام مجید آ آیت کریمہ اس تلاوت کریٹ، جی۔ اور او ہم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا حسن اخلاق نا بارہ غا۔ انتئے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا پورا زندگی کہ ارے، او نن کہ اسہ تصویر اسے، اسہ بے شک۔ آئینہ اسے، اسہ کسر اسے۔ بے شک۔ تو اللہ رب العزت تینا کلام پاک اٹ تینا حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرمائفک، "وإنك لعلى خلق عظيم"، اے محبوب، نن نے خلق عظیم عطا کرے۔ بے شک۔ بھاز بھلو نن نے حسن اخلاق اس تسن۔ جی۔ اور حسن اخلاق انت اسکہ؟ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائفک کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا حسن اخلاق نا بارہ غان ہرفنگا، اوڑان سوچ کننگا تو فرمائفک، "کان خلقہ القرآن"۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا اخلاق ارے پورا قرآن۔ سبحان اللہ۔ یعنی اگر نن قرآن پاک ملین الف لام آن ہلیس والناس اسکان، او کل نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا زیبا انگا اخلاق ءِ۔ بے شک۔ پدا اخلاق نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا عادت مبارک اک بریرہ کہ وعدہ نا پابندی، یا حیا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا حلم و عفو ءِ، درگزر کننگ ءِ، برداشت کننگ ءِ، بے شک۔ دا کل گڑاک ارے کہ اخلاق اٹ بریرہ۔ بے شک۔ تو حدیث پاک اسے نما مون بیان پیش کیو کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا حسن اخلاق انت اسکہ؟ دا برداشت نا بارہ غا اخس اسک، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اخہ تا مخہ در نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام برداشت کریکہ۔ بے شک، بے شک۔ اسہ صحابی اسے حضرت زید بن سعنہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ او مالو یہودی تا اسہ عالم اس اسکہ، بھلو عالم اس اسکہ اسہ یہودی تا۔ اچھا۔ او نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اوڑان الار ہلکسس۔ مچے الار ہلکسس، او ہم قرض اٹ۔ یعنی وخت اس، مدت اسے کہ ہلکسس۔ جی، جی۔ ہرا وخت کہ دا مدت پورا مسک، مدت داخس پورا متوسس۔ اے وخت آن ارا مسہ دے مست ہندا صحابی بریک حضرت زید بن سعنہ۔ یاد تخس اے ٹائم آ اسلام اتوس، اسلام قبول کتوس۔ بریک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا مجلس اٹ۔ جی۔ مجلس اٹ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تینا صحابہ کرام آتتو تولوک ءِ، تو بھاز غلط انگا لہجہ اٹ۔ تلخ انگا لہجہ اٹ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تو ہیت کیک، سخت انگا لہجہ ہیت کیک، اور پائک کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دا نما عبد المطلب نا اولاد نا دا عادت مسنے کہ ہرا وخت اس کس اسے مال اس ہلیرہ تو پدا اونا ہرا وخت مدت پورا مریک او ٹال مٹول کیرہ، دانگین کیرہ، اونا مال ئے اوڑا سر کپسہ۔ تو بھاز مطلب بے انتہا غضبناک، یعنی تلخ انگا، سخت انگا لہجہ اٹ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تو پیش بریک۔ تو صحابہ کرام آتے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تولوک بش مریک تینا جاگہ غان۔ غضبناک مریک، بھاز غضبناک، غصہ اٹ بریک اور پائک، اے خدا نا دشمن، نی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تو داخس گستاخی ء پیش بننگ اس۔ نے خبر افک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تو ہرا طریقہ پیش بروئی ء، نی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا گستاخی کیسہ۔ خدا نا قسم ء، اگر کنے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نا ادب مانع مفروس تو ای تینا تلوار ء کشاٹہ اور نا لخ ء خلکوٹہ۔ ہرا وخت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا ماجرہ ء خنک، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا رویہ ء خنک تو فرمائفک، اے عمر، نی انت کننگ اس؟ مون ہورس نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا برداشت ء اور اخلاق ء کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ننے انت درس ایتک، پائک، اے عمر، نی انت کننگ اس؟ نی پا نی انت کننگ اس؟ نے کہ تو دا لازمی اسک کہ نی اودے ترغیب ایت، اودے حق ئنا طرف آ راغب کرک، اودے حق ئنا ہیت ء پا، نی اونا دلجوئی کرک، اوڑان باوجود نی اوڑا سختی آ پیش بننگ اس۔ پدا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام مسکرائفک اور حکم ایتک کہ اے عمر، دا حضرت زید بن سعنہ ء، دانا اخس کہ حق اسکہ ہموخس الار ایتہ، اوڑان زیادہ ہم مچے ایتہ۔ زیادہ ایتہ۔ اوڑان زیادہ ایتہ۔ پدا حضرت فاروق اعظم ہرا وخت اس کہ حضرت زید بن سعنہ ء دا الار تے ایتک، مچے زیادہ ایتک تہ، تو زید بن سعنہ عرض کیک، اے عمر، نی کنا حق ان کنے زیادہ انتئے تسس؟ تو فرمائفک کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پارے کہ ہرا وخت ای نے تو ہیت کریٹ تو سخت لہجہ پیش بسٹ۔ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا دلجوئی، دلداری کہ پارے کہ دادے دانا حق ان مچے زیادہ ایت۔ پدا مونا حضرت زید بن سعنہ فرمائفک کہ اے عمر، آیا کنے درست کریس، چائسس کنے؟ تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائفک، بالکل چائسٹ، نی تو زید بن سعنہ یہودی تا اسہ بھلو عالم اسے اس۔ یہودی تا عالم اسے اس۔ جی، اور نی گڑا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تو انتئے دا خدر بے ادبی ٹی پیش بسس؟ تو حضرت زید بن سعنہ فرمائفک کہ ای نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا تمام نشانی تے آخر زمان، نبی آخر زمان نا کل نشانی تے خواناسٹ، لیکن کنے ارا نشانی نا تینٹ مشاہدہ کروئی اسک، تینا خن تے ہروئی اسکہ۔ یعنی شک اٹ اسٹ، جی ہاں، کنے کنفرم کروئی اس۔ کروئی اسکہ۔ او حلم و عفو، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا حسن اخلاق، بے شک، کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا ہرا کہ حلم ء، بردباری ء، برداشت ء، او اونا جہل ان غالب مریک۔ اخس کن او تو جہالت اٹ برتاؤ کیس، او نے حلم و عفو اور درگزر فرمائفک۔ بے شک، بے شک۔ پدا حضرت زید بن سعنہ ہمے جاگہ غا پائک کہ اے عمر، ای نے تینا گواہ جوڑ کیو، ای مالدارو بندغ اسے اٹ۔ کنا مال نا نیمہ حصہ ای نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا امت کہ صدقہ کریٹ، اور پد پائک، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔ واہ، سبحان اللہ، جی۔ سبحان اللہ۔ تو شرفدار آک، دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا کہ ارے حسن اخلاق اسہ بھاز بھلو مثال اسے پورا کائنات کے، پورا کائنات کے نن کہ کہ ارے اسہ بھلو مثال اسے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آ دیر ہم بسکہ، اونا لہجہ آیا امر ہم اس، سخت اس، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا ہمو تبسم، ہمو زیبائی، ہمو حسن اخلاق، او بندغ ءِ ہنداخس دیر کریکہ کہ او ایمان نا حالت اٹ، او ہندا کوشش کریکہ مفتی صاحب کہ او ایمان اتے۔ جی، او ایمان ہندن اتے، بالکل۔ تو شرفدار آک، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا کہ ارے اسہ مثال اسے اخلاق، حسن اخلاق نن کہ بھاز بہترین ءُ مثال اسے پورا کائنات کے کہ ہندن بریک اسہ روایت اسے ٹی کہ ہرا ٹائما طائف اٹی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ ارے موجود مریک، ہندا حد اسکا کہ دشمن آک اودے خل اسکا خلیرہ، اونا دنان مبارک شہید مریک، لیکن اونا اخلاق نا قربان، اونا برداشت نا قربان، اونا صبر نا قربان، لیکن او ولدانا ہم اوتے کہ بددعا کپک، قربان مرے نے کہ زیبا انگا ننا اللہ نا حبیب۔ تو شرفدار آک، جی، نن شرفدار آک چنکو بریک اسے نا نیمہ غا کانہ، انشاءاللہ اوکا پد نن نم تو حاضر مرین۔ مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حبيب الله رسول الله إمام المرسلين. يا حبيب الله رسول الله إمام المرسلين. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في تاج من الظلم. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في تاج من الظلم. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام علیکم شرفدار آک، نمے دوبارہ بخیر اٹ پاوہ تینا پروگرام اٹی۔ شرفدار آک، موضوع ننا اخلاق نا حوالہ ٹی اس، اخلاق نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا مثال ءِ ہم نن نمے تسن، اور نن کہ بھاز بھلو کائنات ٹی بھاز بھلو مثال اسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا حسن اخلاق۔ ای بریوہ تینا مفتی صاحب آ۔ مفتی صاحب، سوال دا دے کہ اینو پگہ برداشت ختم مسنے، اچھا، ہر کس تینا کہ ارے خواہشات نا رند ٹی، جی۔ اور خواہشات نا ہنداخہ رند اٹ لگانے کہ او تینا اخلاق، او تینا رشتہ نا پہچان، او تینا دوست، عزیز، سنگت کل ءِ است آن درینے۔ تو آیا مفتی صاحب، ننے دا اخلاق، بد اخلاقی ننے ہرا حد اسکا تباہی ٹی دیک؟ گڑاس نم ننے جی، بد اخلاقی ارے کہ او بھاز بھلو اسہ ہندن سمجھ اسہ عیب اسے ننکہ۔ بد اخلاقی، ہرا بندغ کہ بد اخلاق مریک نی اودے خنس، نہ او تینا اراٹی عزت خنک، نہ پیشن او عزت اس خنک، نہ او مطلب کس سے دوست بریک، جی۔ کس اس اودے دوست ہم توپک۔ بالکل۔ جی، او بد اخلاق انگا بندغ دا دنیا غا ہم تینا تباہ کیک، اے دنیا غا ہم تینا تباہ کیک۔ بالکل۔ انتئے ہرا بندغ کہ بد اخلاق مسک تو اوڑان بھاز گناہ سرزد مریرہ۔ بالکل۔ پدا او بھاز گناہ کیک۔ بالکل۔ بد اخلاق کہ مسک او چغل خوری کیک، غیبت کیک، کھرینگ ایتک، کس اتو جوانی آ پیش بفک، جنگ و جدل کیک، بالکل۔ او داڑان انت پدا او برداشت آن پیشن مریک، اور بد اخلاق انگا بندغ بالکل دا دنیا نچاس تا ہندن کہ نم خنرے، دا دنیا غا نہ کس اس او دوست تورک، نہ اے دنیا غا پدا او کس نا مریک۔ انتئے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ننے درس تس، قرآن پاک ننے درس تس، او تو حسن اخلاق نا تس ننے۔ جی، بے شک۔ بالکل حسن اخلاق، حسن اخلاق ہرا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا اسرہ، حتیٰ کہ جنگ احد نا دوران اٹ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ءِ عتبہ بن ابی وقاص، اسہ انت کافر اس اسک عتبہ بن ابی وقاص، او نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا دندان مبارک ءِ شہید کرے، اور اسٹ اسہ عبداللہ بن قمیہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا چہرہ مبارک ءِ زخمی کرے، اللہ اکبر۔ لیکن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اوفتے کہ بددعا کتو۔ بددعا کتو۔ انت وجہ سے کتو؟ او بد اخلاق اسر، بددعا کتو، نیک دعا کرے، جی۔ ہدایت کہ اوفتا دعا کرے، اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون۔ بے شک۔ اے اللہ کنا قوم ءِ ہدایت ایت، انتئے کہ او تپسہ کنے، درست کپسہ۔ بے شک، جی۔ بے شک۔ بھاز جوان، ہندن کہ شرفدار آک اخلاق نا بھاز جوانو موضوع سے، اخلاق مرے تو انسان نا دوست عزیز آک ہم بھاز مریرہ، ہمسایہ تا تعلق ہم جوان مریک۔ مفتی صاحب، معاشی معاملہ ٹی کہ ارے اخلاق نا اخس دار و مدار ءِ کہ ننا معاشی معاملہ اور دا کہ ارے ننے آ اثر اراٹی کیک، جی۔ ننا اولاد آتا کیک، ننا دوست عزیز اخس مرے رشتہ نا حوالہ ٹی، تو دا اخلاق نا گڑاس اگر نم ننے خاص پارے کہ اخلاق نا دا دا گڑا کہ ارے اخلاق اٹ، مثال عاجزی ہم اخلاق ٹی شامل ءِ، تو دا گڑاس ننے دین انا حوالہ ٹی، شریعت نا حوالہ ٹی اور اوٹی نم ننے پارے کہ اخلاق ٹی گڑاس پین انت شامل اریر کہ خاص ننا شرفدار آک اوڑان مستفید مریر کہ اخلاق ٹی آیا دا دا گڑا ہم اخلاق ٹی موجود ارے؟ جی بالکل۔ دنکہ عاجزی نم پاریرے، عاجزی، عاجزی اخلاق نا اسہ بھلو پہلو اسے۔ بھلو پہلو اسے۔ کل آن بھلا پہلو ای پاوہ اخلاق نا عاجزی۔ بے شک۔ اور عاجزی ٹی ہم قربان مرین تینا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا، زیبا انگا حبیب نا۔ بے شک۔ نن اونا طرف آ کانہ کہ اونا عاجزی ہرن کہ اونا عاجزی امر اسکہ۔ بے شک۔ انتئے کہ نن اگر عاجز مرینہ تو ننے دا ہروئی ءِ کہ ننا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ننے عاجزی نا انت درس تسنے۔ بے شک، بے شک۔ عاجزی ٹی بریک، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا بارا بریک کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تینا صحابہ کرام آتا مون آ کہ توسکہ تو اگر کس اس پیشن آ بسکہ، پیشن آ بسکہ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اونا مون آ بش مسکہ، سلام تسکہ تا۔ سبحان اللہ۔ دا عاجزی اسکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا۔ آیا نن اینو پگہ خنین کس اس اگر پیشن آ بریک، نن پاپنہ نن اونا مون آ بش مرے، بلکہ او برے ننا دوئی ہلے، یا نن پیشن آ بننگ ان، نن دا خوانہ کہ کس اس ننا مون آ بش مرے۔ لیکن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہرا وخت کہ تینا حجرہ مبارک آن پیشن تشریف آوری مسکہ تو صحابہ کرام آک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا مون آ کہ بش مسرہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اوفتے فرمائکہ کہ نم تولبو، انتئے کنا مون آ بش مریرے۔ ای ہم نمے آنبارو انسان اسے اٹ، ای ہم اسہ اللہ تعالیٰ نا بندہ اسے اٹ، نم کہ بندہ ارے۔ دا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا عاجزی اس۔ معاشی، عاجزی ٹی معاشی کہ نم پارے اخلاق، اخلاق اٹ اخس اثر تخک، جی۔ معاشرت اٹ، جی۔ معاشی ٹی ننا۔ تو بھاز بھلو دا اثر اس تخک کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اخس در تینا ارا والا تو ہرا معاشی اثر تخاکہ۔ جی۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تینا ارا نا کاریم تے وخت وخت اس تینٹ کریکہ۔ اللہ اکبر۔ دا خدر بریک کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تینا ارا جاڑو ہم تینٹ تسکہ۔ سبحان اللہ۔ ٹائم مس، ارغ کروئی مسکہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ازواج مطہرات توسکہ نت بیغاکہ۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام، اگر خادم اس تود مروس نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تو تینا سواری آ تولفیکہ تا۔ دا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا ارے کہ عاجزی، حسن اخلاق اسکہ۔ اور ننے ہم دا درس تس، دا حدیث شریف آک نن درس ایترہ کہ نن اگر تینا اراٹی مرین گڑا تینا ارا وارا تو انت سلوک کین، تینا اولاد آتو انت سلوک کین نن۔ بالکل شرفدار آک، ہندن کہ حدیث نا حوالہ ٹی کہ ارے، ہرا مفتی صاحب ننے مستفید کرے حدیث مبارک اتن اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا حسن اخلاق ان، ہندن کہ ارس مفتی صاحب، ہندن کہ ہرا ٹائما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ تشریف، اراٹی کہ تشریف تخاکہ، جی۔ ہرا ٹائما کہ ارے اونا زیبا انگا مسڑ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہرا ٹائما کہ او ہم تشریف ایسکہ، اوڑکہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ ارے او بش مسکہ۔ تو دا اونا اخلاق اس کہ تینا اولاد کہ ہم اونا مون آ بش مسکہ۔ ننکہ بھاز بھلو اسہ اخلاق نا اسہ پیکر اسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا ذات مبارک، اونا دین، اونا قربانیک، اونا ہر گڑاک ننکہ بھاز بھلو اسہ مثال اسے او۔ بالکل۔ تو ہندا حوالہ ٹی کہ نم ہیت کریرے عاجزی، عاجزی اخلاق نا کہ ارے اسہ بھلو پہلو سے، جی۔ ہندن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہرا ٹائما معراج نا سفر آ کائک شرفدار آک، تو اوڑے کہ ارے اللہ پاک فرمائفک، اے کنا حبیب، کن کہ انت ایسونس؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائفک، اے اللہ، ای نے کہ ہمو گڑا ایسونٹ ہرا نے تو اف، ای عاجزی ایسونٹ ہرا نے تو اف۔ بے شک اللہ پاک کہ ارے عاجزی آن پاک ءِ۔ بے شک۔ صفت، دا صفت کہ ارے اللہ پاک انسان اٹ تخانے، اور عاجزی اور اخلاق نا پیکر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ءِ۔ بالکل۔ تو ننکہ بھاز بھلو اسہ مثال اس اسکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ عاجزی دن کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائفک کہ اسہ دے اس نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تینا مجلس اٹ تولوک اسکہ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا رضاعی باوہ، ہراکہ حضرت بی بی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نا زوج مبارک اسکہ۔ جی۔ او بس، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تینا چادر مبارک نا اسہ کونا ئس ہلک اور اوکے تالان کرے تہ، او توس۔ پدا مچہ وخت آن پد ولدا ہمو مجلس اٹ حضرت بی بی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بریک۔ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تینا چادر نا ایلو حصہ ءِ اوکے شاغک تخک تا۔ سبحان اللہ۔ پدا مچہ ٹائم گدرینگک۔ گدرینگک۔ جی۔ ولدا حضرت بی بی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نا چنا بریک، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نا رضاعی ایلم ہراکہ مریک۔ ایلم مریک۔ جی، او بریک تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اودے تینا مون آ تولفک۔ سبحان اللہ، جی۔ سبحان اللہ۔ اسہ کال اس ہلینہ۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دیر کنا خواجہ، ہراکہ ہیت کیسہ، دیر ہیت کیسہ؟ حاجی سرفراز، عمر دین حاجی خیریت کنا سرفراز جان، طبیعت نما، نصیب خیر۔ نن نمے بخیر اٹ پانہ، نن نما کہ ارے انتظار ہم کینہ، نما زیبا انگا توار نا انتظار ءِ ہم کینہ۔ اللہ نمے خوش کے، اللہ نمے سلام کے۔ نما والا نما پی ٹی وی بولان نا، نن نمے قدر یقین کیس، نن بھاز خوش مرینہ کہ جزاک اللہ۔ نما ایلم نا بچہ کہ بریرے سمجھا۔ جوانو جوانو ہیت کیرے سمجھاس۔ اور ایلو نوجوان آتے دعا کینہ کہ اللہ ہندن ہدایت کے، نمے آنبار او ہم بریر، ہندن مون آ تکنیک، ماشاءاللہ مولوی صاحب جوانو جوانو بھاز ہیت کننگ ٹی ءِ۔ جزاک اللہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نا شان ٹی اونا انت ہیت کننگ ٹی ءِ۔ بایدے کہ نن کم از کم ہندا ہیت آتا زیہا عمل کین۔ بالکل۔ بالکل۔ تاکہ انسان اٹی صبر مرے، ہرا بندغ اٹی صبر مس، یقین کیس، برداشت مس، او بندغ دا دنیا ءِ ہم کٹیک، او دنیا ءِ ہم کٹیک۔ بے شک، بے شک۔ اور ارٹمیکو دادے کہ ہمو بندغ اس کہ ارے، راست گو مرے، دروغ تڑپ، سمجھاس کہ تینا پنچ وقت نماز ءِ کے، یقین کیس اللہ تعالیٰ اونا حسن اٹی ہم برکت شاغک، اونا ہیت اٹی ہم برکت شاغک۔ سبحان اللہ۔ غیبت کننگ، سمجھاس کہ اینو پگہ اسہ بندغ اس موجود افک، اونا متعلق اٹ کس ہیت ءِ کیک، غیبت کننگ کہ ارے ہندنو گڑاس ءِ، کہ مولوی صاحب ہم گڑاس بیان کرے، یقین کیس کہ انسان نا انت اس عبادت آک اریر، غیبت کروک آ بندغ نا عبادت ہم قبول مفک۔ انت اس کہ عبادت کے، انت اس کہ دین کے، غیبت کرے، او کل انسان کائے گواہی کے۔ جی۔ بایدے ننے کرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نا دین انا، اونا سنت آتے ہمو وڑ نا انت اس کرے، نن بایدے پورا کین۔ تینا ہمسایہ تو جوانی اٹ پیش برین، تینا ہمسایہ تو رواداری ٹی ہیت کین، تینے آن بھلا نا عزت احترام ءِ کین، تینا لمہ باوہ نا عزت احترام ءِ کین، تو مسوس تو یقین کیس انسان دا جہان ءِ ہم کٹک، اے جہان ءِ ہم کٹک۔ آمین۔ کنا ایلم دا دنیا سے فانی ءُ، چار دے نا دنیا اسے، چار دے نا مسافری اسے، بایدے نن ہرن کہ امرو امرو بندغ ئسرہ، ئسر اینو اف مس، جی۔ اگہ نن ہم ہموتے تو شمار مرینہ۔ جی۔ بایدے کہ اگہ ننا اسہ جوانو کارکردگی اس مریک، گڑاس مریک، نن تو ہمو توشہ اس مریک، گڑا نن او جوان انگا توشہ ءِ تینتو قبر اٹی۔ جی۔ اگر نن ہمو جوان انگا توشہ ءِ کتون، ہرا کہ غلط ءُ ننا عمل اس مریک، گڑاس مس، ولدا گڑا نن ہمودے تینتو دینہ قبر اٹی، گڑا ہمو نن کہ اسہ عذاب شمار مریرہ۔ بالکل۔ لہذا بھاز دعائی ٹیم ءِ ہلپرہ، مولوی صاحب نا ہم بھاز شکر گزار اٹ کہ او بریک، پی ٹی وی بولان آ ٹیم اٹ کشیک، یقین کیس جوانو جوانو ہیت کیک، دین انا ہیت کیک، ہدایت کیک، بایدے ننا ہروک بنوک آ انت اس کہ اریر، او ہنداتا زیہا عمل کیر۔ ننا پیرنگ آتا ہم ہندا نیک دعائی ءِ کہ اللہ اوفتے توفیق ایتے عمل کننگ نا، صبر ایتے تا، آمین۔ برداشت ایتے تا، رواداری ایتے تا۔ بھاز بھاز نما مہربانی کنا ایلم، اللہ خوش کے۔ بھاز منت وار حاجی صاحب، بھاز منت وار۔ شرفدار آک، دا ننا کالر ئسکہ حاجی سرفراز بنگلزئی، او تینا بشخ ءِ ہمیشہ ننا پروگرام اٹی ہلیک، اونا نن مشکور ان، او تینا جوان انگا خیالات آتا اظہار ءِ ہم کیک اور ننے گڑاس نالج ہم ایتک، دین انا حوالہ ٹی ہم۔ اسہ کال اس پین ہم ہلینہ شرفدار آک۔ السلام علیکم پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام سر جی، انت حال؟ جوڑ تکڑا؟ خیریت کنا ایلم، دیر ہیت کیسہ، ہراکہ ہیت کیسہ؟ سر ای مجید بنگلزئی کننگ اٹ سبزل روڈ آ۔ انت پاسہ کنا خواجہ، نم جوان ارے، طبیعت نما جوان ءِ؟ سر ماشاءاللہ بھاز بہترین ءُ، بھاز جوان پروگرام اس پیش کرینس، اسلامی ءُ۔ جزاک اللہ۔ اور نے و مولوی صاحب ءِ است انا حب اٹ بخیر اٹ پاوہ۔ تولبو خیر اٹ، نن ہم نمے تینا پروگرام اٹ بخیر پانہ کنا ایلم۔ تول خیر، ماشاءاللہ، بھاز بہترین ءُ، بھاز جوان پروگرام اس پیش کرینو۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ لیکن نن تو ہر ہیت ءِ کینہ، لیکن ہمو ہیت انا زی عمل کپنہ۔ بالکل، بالکل ہندن۔ داسہ ننا مخلوق کہ خیر، کاروباری آ مخلوق تو جیسا دے دروغ تڑرہ، فراڈ کیرہ۔ بالکل۔ اور ریشہ تا ماشاءاللہ خنس مومن انگا، نواز کیرہ، گڑا کیرہ، ہمو عمل اف تا۔ اللہ اکبر۔ لیکن ننا دعا ءِ کہ بس کوشش کین ہر بندغ جوان عمل اس کے، دروغ تڑپک، فراڈ کپک، تو ننا زندگی انشاءاللہ بھاز جوان مریک۔ بالکل، بالکل۔ اور ارٹمیکو کنا مولوی صاحب آن سوال دادے، ہندنو بندغ اریر کہ مولوی صاحب تینا باوہ ءِ، باوہ ءِ ہم خلکنو، باوہ ءِ اراغان ہم کشانو، اوتٹ ہچو اخلاق اس تمیز اس متنے۔ بالکل۔ ہندنو اسہ پین مرکز بریک، اسہ بندغ اسے خیرات کیک، سخاوت کیک، ہر گڑا کیک۔ جی۔ لیکن او بندغ ہچو اخلاق اس افک۔ جی۔ اگر اسہ غا تتنگ نے، گڑاس تنگ نے، بد اخلاقی ٹی بھاز پیش مریک ای تون آ۔ جی۔ تو کنا ہندا ارا سوال نا مولوی صاحب جواب ایتے، او بھاز مہربانی نما، اللہ حافظ۔ بھاز مہربانی، بھاز مہربانی کنا ایلم۔ مفتی صاحب، خنسہ دا کنا ایلم سوال دا کرے کہ اسٹ اس صدقہ ہم کیک، خیرات ہم کیک، کل ءِ سنبھالیک، لیکن اونا اخلاق جوان اف۔ تو دا حوالہ ٹی نم کہ ارے دین انا روشنی ٹی مفتی صاحب نم انت پاننگ خوارے؟ جی، ہرا بندغ کہ اونا اگرچہ اخس صدقہ کے، جی۔ چاہے احد کچ او مش اس صدقہ کے، اخس کہ اخہ قدر او صدقہ کے، چاہے او ہیڑ تڑے، چاہے او دنیا ءِ پورا ارغ ایتے، لیکن اونا اخلاق جوان افک، اونا رویہ جوان افک، تو اونا اسہ گڑاس قابل قبول اف۔ اونا صدقہ اونا مون آ لگک، اونا ہچو فائدہ اس او تفک او صدقہ اودے۔ بالکل، بالکل۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم۔ دیر کنا ایلم ہراکہ ہیت کیسہ؟ محی جتک کننگ اٹ دشت آن۔ جی کنا ایلم انت پاننگ خواہسہ ننا موضوع نا حوالہ ٹی، ننا پروگرام نا حوالہ ٹی؟ بھیا، پروگرام تے استدعا سے کرے، ننا کرے بجلی کنار۔ جی۔ انت سوال استخان۔ جی، نما دا نما کرے، نما مہر ءِ، نما محبت ءِ، نم کرے دا حوالہ ٹی انت پارے، موضوع نا حوالہ ٹی نمے، نن نما مشکور ان، نما بجلی کنانو، نم اوکا باوجود ہم نم ننے کال کرینورے۔ او بھیا، بس زیبا شوق ئسے کرے، بھاز ہرے آن پد کرے کسی بولارے تو اینو اراٹ ئسے بس کرے پوسکن پروگرام شروع مس کرے بجلی کنار، ہنوکا بروکا کہ کنا طرف آن بھاز سلام مرے۔ اچھا، نم دا پارے کہ اینو پگہ اخلاق انتئے کم مننگ ءِ؟ انت وجہ انت ءِ دانا؟ ہلو۔ جی، جی، ای بننگ اٹ، کنا توار ءِ بننگ ارے نم؟ جی، کنا توار سر مننگ؟ چلو، اسہ کالر آتا نن مشکور ان کہ اوتا داخس مہر محبت نن تو ارے کہ اوتا بجلی کنار اوکا باوجود ہم او ننے کال کریر۔ جی۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام۔ جی کنا ایلم، دیر ہیت کیسہ، ہراکہ ہیت کیسہ کنا ایلم؟ جی محمد حسین، کمیونٹی مشکے آن۔ دیر ہیت کیسہ، تینا زیبا انگا پن ءِ دوبارہ پارے کنے۔ جی کنا پن محمد ابراہیم مشکے آن۔ محمد ابراہیم جان، انت پاننگ خوارے ننا موضوع نا حوالہ ٹی؟ جی سر، زبردست نما موضوع سے اخلاق نا بارو ٹی۔ جی۔ اور ننا ملیا پی ٹی وی خاص جوان ہر وقت بفک۔ جی۔ اینو ماشاءاللہ بھاز مزیدار مفتی صاحب نی اخلاق نا بارو ٹی زبردست ہیت کننگ ٹی۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ اور ننے بھاز خوشی مس۔ نم ہندا ننا موضوع نا حوالہ ٹی انت پاننگ خوار، انت پاننگ خوار ابراہیم جان، نم موضوع نا ننا حوالہ ٹی اگر سوال اس ارے تو مفتی صاحب آن نم کننگ کیرے۔ ہندا خوانہ کہ دا موضوع یعنی شرفدار آک کال، نن مشکور ان کالر آتا کہ او ننے کال کیرہ، تینا قیمتی آ وخت ءِ ننے ایترہ، نن مشکور ان۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام۔ دیر ہیت کیسہ کنا خواجہ، ہراکہ ہیت کیسہ؟ سر، ای محبوب چھٹو ہیت کیوہ خضدار آن۔ محبوب جان، انت پاننگ خوارے ننا، نن نما مشکور ان کہ نم خضدار آن ہم ننے کال کرینورے۔ اور ننا موضوع نا حوالہ ٹی نم انت پاننگ خوارے؟ اگر سوال اس ارے یا تینا زیبا انگا نالج ءِ ننے اسکا سر کننگ کیرے شرفدار اسکا تو، ولدا نا ہم ای کہ ارے تینا پروگرام ٹی کہ ارے ای بھاز مشکور اٹ کالر آتا کہ او تینا بشخ ءِ ننا پروگرام ٹی ہلیرہ۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ کنا خواجہ دیر ہیت کیسہ، ہراکہ ہیت کیسہ؟ سر حاجی امام جان بنگلزئی ہیت کیوہ، کوئٹہ آن سر۔ توار نما کٹائنگ انگ ءِ، دوبارہ نم تینا زیبا انگا پن ءِ پارے کنے خواجہ۔ حاجی امام جان بنگلزئی ہیت کیوہ، کوئٹہ آن سر۔ جی، حاجی امام جان بنگلزئی، نم انت پاننگ خوارے ننا موضوع نا حوالہ ٹی؟ تینا زیبا انگا اگر نما گڑاس ارے نم ننے پاننگ خوارے یا سوال کننگ خوارے؟ سر بھاز جوان پروگرام پیش کننگ اٹی اس نے، مولوی صاحب زبان بخیر پانے۔ جزاک اللہ۔ تولوکو سنگت آک جوان ہیت کرے، جوان سوال کرے، مولوی صاحب جوان جوان جواب اس تسک۔ موضوع سر دادے کہ ننا اینو پگہ اخلاق ہی کرے، اسہ تو دا ننا خوراک ہم کرے۔ جی ہو۔ نن دو نمبر نا خوراک کننگ اُن، چاہے سبزی سے، چاہے پھل سے، چاہے پاس سے، دا کل دو نمبر کیمیکل، دا کیمیکل نا دماغ اندر سن کریرک، دا اخلاق نا ننا زبان اندر اسل خراب کریرک۔ بالکل۔ نن مست ئنا پیر انگا تے خنان، او صفا او سبزی کنگرہ، صفا او پاش کنگرہ، صفا او سیب کنگرہ، صفا او پھل کنگرہ، تو اوتا اخلاق ہندن زیبا ئسکہ، اوتا زبان اٹ شیرینی ئسکہ۔ بے شک۔ ارٹمیکو ننا اخلاق ءِ دا موبائل آک، ٹچ موبائل آک، دا بھلا خسر اسکرین والا، دا خراب کریر۔ ہرا کچاری، ہرا محفل اٹ توسہ، بس کشک تے مون آ تخک، بس ہموڑتو لگوک ءِ، بس ہموڑ دوٹی بس دن دن کننگ اٹی ءِ۔ تو او قوم نا اخلاق امر صحیح مریک، او قوم نا اخلاق امر جوان مریک۔ بالکل۔ مولوی صاحب، اسہ سوال اسے ہرا کہ ننا دا اینو پگہ دا قسط والا گڑاتے کہ سودا کننگ اٹی ءُ۔ جی۔ مثال، واشنگ مشین اسے یا ٹی وی اسے یا موٹر سائیکل اسے، دا قسط ئنا قیمت اونا 20,000 ءِ، او ایتک قسط اسے 50,000 آ۔ آیا دا سود ننا زیہا مریرہ یا نا مفسہ؟ اگہ نن ہلوکا سود اٹ شامل مریک یا تروکا سود اٹ شامل مریک مفکک۔ دا قسط ئنا گڑاکو کہ دا گاڈیکو، دا موٹر سائیکل آک، دا سامان قسط اٹ دا دکاندار آن سودا کننگو۔ مولوی صاحب آن سلطات پارہ ننے سوال ءِ ترسک، دا نا زیہا سود مریرہ مفسک۔ ہروک بنو کل ءِ سلام ارے، حاجی سلطان بنگلزئی بھاز بھاز سلام ارے، پینل پروڈیوسر نا، کیمرہ مین کل ءِ سر سلام ارے، مہربانی کنا خواجہ۔ وعلیک سلام، بھاز مہربانی۔ ای مفتی صاحب نمے آن اسہ مختصر ءُ جواب اس خواوہ کہ او دا پائک کہ بھئی، گڑاس اگر نن ہلینہ تو سود ئنا حوالہ ٹی، ننا موضوع تو اخلاق نے، لیکن شرفدار آک اگر سوال کیرہ تو نن اوتے تینا است آن کہ ارے ناراض کننگ خواپنہ تینا نیمہ غا۔ اسہ مختصر ءُ کنے جواب اس دا پارے کہ او دا قسط والا گڑاتے کہ ہلیرہ، آیا دا سود ئنا کہ ارے انت حوالہ ءِ؟ بالکل، مالو ہم دا بارہ غا ننا پروگرام، کنا دا حوالہ ٹی نن گدرینگوکا پروگرام اٹی ہم نن ہیت کرین۔ جی۔ دا ارے کہ مست ہم پاریٹ، مست ئنا پروگرام اٹ کہ اسہ مریک اونا فائدہ۔ جی۔ اسہ مریک او فائدہ غان زیادہ۔ زیادہ۔ ہرا گڑا کہ اونا فائدہ ٹی نے، او سود شمار افک۔ جی۔ فائدہ تو مریک، مطلب، ای پاریٹ کہ مطلب اسہ گڑاسے اونا 100 فیصد ءِ، 100 پرسنٹ نی اگر 20 پرسنٹ کشسہ، پرسنٹیج کیس 25 پرسنٹ ءِ، تو او اونا فائدہ ٹی نے۔ بقایا اخس کہ او خلیک، او پدا اونا سود بریرہ۔ سود ئنا تو مست آن پارین کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا الربا اضعافا مضاعفہ واتقوا اللہ۔ اللہ تعالی ننے خبردار کرینے کہ تینے دا سود آن بچفبو، اللہ تعالی غان خلبو۔ جی، ہر کس کہ دو، مطلب، ڈبل کہ فائدہ، ڈبل کہ خلیک اونا قیمت تے، تو او پدا سود اٹ شمار مریر دانا، چاہے او قسط مرے یا نقد مرے تو۔ بھاز جوان، شرفدار آک، اینو نا موضوع انشاءاللہ ننے یقین ءِ نمے بھاز خوش بریک اور خوش بسنے۔ انشاءاللہ ہندن زیبا و زیبا و موضوع اتسا کینے۔ تو موضوعک ننا انشاءاللہ جوان مریرہ، نما بشخ آک ہم بھاز جوانو، نم تینا قیمتی آ ٹائم ءِ ہم ایترے، تینا بیلنس ءِ ہم نن کہ کرے، خرچ کیرے، دانگ کال کیرے، تین تکلیف کیرے، تینا ٹائم ایترے، تینا جسمانی اور مالی ٹائم ایترے، نن نما مشکور ان۔ نم ننا پروگرام ءِ، ننا موضوع ءِ دوست کیرے، نن نما است آن کرے مشکور ان۔ تو ہندن کرے پروڈیوسر نا کنڈ آن کرے کنے ہندا بننگ ءِ کہ کنا حوالہ ٹی کہ او دا پارہ کہ بھئی نن نا نعت ءِ بننگ خوانہ تو زیبا انگا توار نن کن نا چیز انگا کن کون انگا کرے کوشش مریک۔ داخس تو زیبا ای مفروٹ، کنا توار مفروئے، کنے زیبا اگر شاید کروکے تو نبی نا عشق کروکے۔ ای کوشش مریک ہندا کہ تینا نبی نا عشق اٹی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا عشق اٹی گڑاس ہندنو بیان کیو، ہندنو لفظ ہلیو، ہندنو کوشش گفتار اس کنا مریک یا کلام اس پیش کیو تو اللہ پاک تینا حبیب نا بارگاہ ٹی قبول کے تے۔ اور شرفدار آک نم دا دعا کیرے، کنا ایڑ لمہ اخس ہم ارے، کنا دعا ءِ کہ او مدینہ پاک، مدینہ پاک نا زیارت ءِ کے، تینا بیت اللہ نا، اللہ پاک نا بیت اللہ نا زیارت ءِ کے۔ نم کن کہ ہم دعا کبو، ای دوبارہ زیارت ءِ کیو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا روضہ نا، اللہ نا بیت ئنا۔ تو شرفدار آک، ہر جمعہ غا انشاءاللہ نم کہ جوانو موضوع اتینہ، ننا کوشش مریک اگر نم بشخ ہلیرے نن نما مشکور ان، نن تینا کالر آتا، تینا مہمان نا، مفتی صاحب نا بھاز مشکور اٹ، تینا قیمتی آ وخت ءِ اتیک الے، تینا وخت ایتک ننے، داڑے بریک، تشریف اتیک، تینا قیمتی آ علم آن ننے روشناس کیک، نن اونا بھاز منت وار ان۔ شرفدار آک، انشاءاللہ بروکا پروگرام اٹی بھاز جوانو موضوع اس پین نم کہ اتینہ کوشش ننا مریک۔ کنے حاجی یونس لہڑی ءِ تینا پروڈیوسر جمال ترین نا نیمہ غا ای نمے آن اجازت کیوہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے۔ سبحان اللہ۔ ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، گنبدِ خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے۔ سبحان اللہ۔